Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Cette semaine, l'émission Koz pou nou reste à La Réunion. On est dans l'est de l'île de La Réunion, là où il y a beaucoup de soleil, en fait, un peu de pluie aussi, mais généralement du soleil, hein. Et le groupe s'appelle Soleye. Oui, et nou néna avèk nou Patrick. Koman i lé, Patrick ? Bonsoir Jean-Claude. Ça va ? Et heureux d'être là. Hein. Richard est là, ou lé la. Ah, ouais, ouais, ouais. Bonsoir à toute La Réunion, bonsoir Maurice, bonsoir Madagascar. Ouais. Bonsoir le monde entier. É Patrick, kisa ou la amenn avèk nou la ? Ma amenn nout shantèr Lizien. Hein, Lizien, koman i lé, Lizien ? Ah ben, moin sa va. Hein, moustash i tourn mèm, hein ? Vièyi avèk. Hein, vièyi avèk. Ouais, ouais. Bonjour, bonjour Jean-Claude, Richard. Eh ben, bonjour La Réunion, hein, la fami, tout. Ouais, ouais, le groupe Soleye. Nou koné in pé le groupe Soleye, puisque zot la pasé avèk nou quelquefois dans l'émission de cuisine, d'ailleurs, hein, dernièrement, zot la fé la cuisine, il y a quelque temps de cela, avec l'orchestre au grand complet. Et là, zot i revien dans cette émission Koz pou nou la, puisque bientôt, hein, avant la fin de l'année, zot album va sortir. Et l'album i apèl koman ? L'album i apèl Séga Lamour. Séga Lamour, hein, un album de combien de titres, ça ? Cinq titres. Cinq titres, hein, hein. Té fé par Richard, mèm au niveau du duo, par Richard, par Richard, ouais. Et puis, c'est Michel chez nous là-bas, chez Kanal Austral, la fabrique la jaquette. Et là, lé en pressage, donc bientôt va arriver, hein. Un petit coucou à Michel aussi, mèrsi bien mon kaf. Voilà, voilà, voilà. Alors, cet album-là, là, c'est un album essentiellement reggae, seggae, oubien néna osi in pé de séga dsi, puisque l'album i apèl Séga Lamour. Lé mélanzé. Parske zot, zot lé plito reggae, seggae, non ? Nou, nou lé in pé tout, nou, nou lé in pé. Séga love, séga piké. Tout ? Reggae, séga. De toute façon, nou lé in ti pé tout, nou. Un petit peu tout, hein. Alors, parlons un petit peu de l'orchestre Soleye, parce que c'est un orchestre Soleye, hein. C'est un groupe, hein, dans lequel néna Lizien, le chanteur, Patrick Ao, qui est le bassiste, le guitariste, le batteur. Ah, ou fé tout, ou, hein ? Un petit peu tout, ben. Mèm tout, mais essentiel, généralement dans le batteur, hein. Le sens, batteur. Batteur la plupart du temps, hein. Hein, néna d'ot pèrsone osi a la klèb, Albert Léger, li, li okip tout parti mizikal. Apré, nou néna Christian, klavié. Ouais, ouais. Hein, konbien d'tan sa pran pou fé cinq morso, hein ? Kisa la ékri le bann morso ? Sé moin la ékri. Sé ou la ékri tout le morso, hein ? Sé ou la ékri tout le morso. É Lizien, kan ou ariv pou shanté si in morso de Patrick konmsa la, koman i ariv ? Lé bon, lé pa bon ? Défoi i diskit in pé. Défoi mèm i batay in ti pé osi, i di non, mi lé pa dakor avèk sa, fo shanz sa. Koman i spas sa ? Mé nou, mi sava alé, mi di, la gitar, mi néna le tèks, li grat, la, li grat é mi shant, é gard, é si nou akord anou, é kal anou dan la mizik, é si lé bon, si lé pa bon, pou ékri, ben, tout sak nou di, li koriz. Hein. Ouais. Ah bon, alor. É zénéralman, ou lé plis seggae, reggae, oubien ke séga, oubien tout, tout, tout ? Ben, moin lé polivalan. Moin, mi fé le reggae, le seggae, le séga, eh ben, le séga love, in ti pé tout. Ah ouais, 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 ouais. É séga love, Patrick i ékri in pé osi, li ? Patrick i ékri osi. Oui, oui, oui. Ékri séga love osi ? Oui, oui. Ah, hein, ouais, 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 ouais. Moin mèm, mi ékri mon seggae é tout, nou néna in ti seggae. Hein, hein. Ouais, fé ke nou la tourn avèk, hein. Ouais, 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 ouais. Sa pa ke mi sa pa oir ali pou fé la mizik. Hein, hein. I fo touzour mi sa oir ali. Ouais, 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 ouais. É konbien d'tan i égzis Soleye ? Soleye, dopi apépré 92. 92, kan mèm. Na in bout d'tan zot i tourn la, alor ? Non, nou, anou la, nou, tout mizisien té zoué ayèr, nou. Hein. De tanzantan, kan nou té rotrouv anou, nou té fé nout ti son. In bo zour, ma di Albert, le gitaris, mi di Albert, ma néna dé troi ti shanson la. É mèt la mizik dési, nou va oir kosa i gingn fé, mé la, li la mèt tout la mizik dési. Ouais, ouais, ouais. Sétadir ke ou, Patrick, kom ou lé mizisien osi la, donk ou ékri bann morso, ou aranz in ti pé a out fason la. Hein, la mélodi, an tou ka, ou éséy de trouv la mélodi. Voilà, le gro baz la, sé mi aranz konmsa, mé apré, sé tout le bann ti feeling la, sé Albert. Ah, sé li ki koordone tout le bann zinstriman dedan. La, ti na kart blansh, sa ti di. Ah ouais, ouais. Hein, hein. Dakor. É lé sink morso la, sé li mèm la fé organiz la mizik. Oui, sé li. Hein, é sé ou la ékri le morso. Sé moin la ékri, ouais. Hein, alor, dan sé bann morso ke ou la ékri la, kom nou dizé bien, reggae, seggae, zamé fé ot shoz, zamé fé de zouk, zamé fé de maloya, hein, zamé fé d'ot morso, sé ke séga, reggae, seggae, sé troi morso la. Dizon, avan èt zoué l'instriman la, moin té plis maloya, moin. Ah bon ? Koté mon tonton, le Roi Kaf. Hein. É la, mi la zoué pa mal de tan avèk tonton. Mé apré, kan ou lé jenn la, kan ou ékout instriman élèktrik la, ou vé volé, ou konpran, ou vé, ou lé atiré par gitar, par la bas, par la batri. Ah ouais. In bo zour, moin la mèt la min la batri, épi mi oir le trik té la. Mi di, ben, kontinié konmsa. Hein. Mé antretan la, moin té toush in ti pé gitar. Sof klavié. Klavié, non. Ah, klavié, sé dir pou moin sa. Alé, fransman, alé, mi konpran pa ditou, ditou. Mé ma fine fé studio, ma fine fé la bas an studio osi. Pèrkision. Konm mi di, nou la zoué pa mal de group, in. Zoué pa mal, Zazakel, Progression. Ah ouais. Apré, dan mon ti group Soleye. Ouais, ouais, hein. Mé la pou suiv dèrièr, moin. Voilà, pou suiv dèrièr. Alor, lé zan, zis pou suiv dèrièr, la, hein. Si nou fé in morso la, tout de suit, la, le promié morso, koman i apèl ? Promié. Hein, la, morso nou sa fé, la. Wéman. Wéman. Hein. Ok, alor, nou fé ali. Alé, hein ? Largé. Patrick, ou pran gitar. Ou la amenn out gitar, ou la, hein ? Out gitar, li doi èt laba, a koté. Alé, a koté, ou mèt atèr. Moin pran la gitar bas, moin, hein ? Largé. Épi nou fé le morso. Koman i apèl ? Wéman. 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 Ti seggae ? In ti reggae. In reggae. In reggae, alor, hein ? Lé bon, bin, lé parti, alor. Ok ? Alé, nou sava, épi apré, nou artrouv tout de suit apré se morso la. Largé, Richard. Parti. Alé. Si in zour zot néna in kamarad, mé sèlman la pa in kamaron dési la tèr, néna tro kaméléon. Mi di tousala dia, mi kritik pa pèrsone. Bann gars konmsa, mi frékant pi zot é ma la konpri kisa i fo mi kont dési. Dan la vi, fo rès pozitif. Pou moin gingn avansé, astèr fo nou konpran toultan nout kritik i sèrv pa rien. Dan la vi, nora dé zévènman. Pou moin gingn avansé, astèr fo nou konpran ke nou tout ansanm. Marsh min dan la min. Wé, wé, man. Wé, wé, man. Wé, wé, man. Koté kréol rasta partou dan le mond antié. Si ou la pa réaliz sa, domin sora tro tar, létan la arivé pou nou bouzé. É si la tèr dia néna tro lamayaz, kaf malbar kréol i kritik inn a lot, mé poukosa sa nou koné pa. Dan la vi, fo rès pozitif. Pou moin gingn avansé, astèr fo nou konpran toultan nout kritik i sèrv pa rien. Dan la vi, nora dé zévènman. Pou moin gingn avansé, astèr fo nou konpran ke nou tout ansanm. Marsh min dan la min. Wé, wé, man. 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 Ében, nou rovoila apré se morso. Koman i apèl ankor se morso la ? Wéman. Wéman. Wéman, hein ? Wéga. Wéga. I vé dir Wéman la. Sé li lotèr-konpozitèr, hein. Sé li la ékri le morso. Ah, ou la ékri le morso la, hein ? Ouais, ouais. In, é kan ou ékri bann morso konmsa, Wéman la, in, ou lé, parske, a, ou lé toultan an vèr, zone, rouz, ou, in. La, lé rar, ou la pa in morso vèr, zone, rouz, si ou, zénéralman, ou lé touzour an vèr, zone, rouz, ou, in. A, wé, wé. É kisa i inspir aou bann morso konmsa ? La natir. La natir ? Wé. Wé, wé, wé. La vi kotidien. Wé, é konportman demoun. In. Wé. Wé, in, in. Sa la. A, bin lé bien, alor. OK, alor, OK. É dot morso konmsa, ou la ékri, oubien rienk morso la, la, ou la ékri ? A, non, ankor dot, wi. Non, ankor dot, a, ou mèm la ékri ? Si le proshin albom, non, non. Non, non, in pé Patrick i ékri, défoi, li fé désann amoin. In. Bin, li lé la, é li ékri, li gard gitar, é li gard gitar, mi shant, é apré, bin, mi sava la kaz, mi aprann. Wé, wé, wé. Le proshin albom la, nou na, sé in uit tit. Ali néna troi tit dési. Ke li la ékri, ke ou la ékri, ke ou lé, tout à fait. Otèr, konpozitèr. Otèr, konpozitèr, in, intèrprèt. Apré, lé sink, la, apré lé sink, sé ou, in. É Patrick, aou, ou ékri, ou konpoz, ou shant pa, ou ? Bin, lé pa mon domèn, ti konpran. A, lé pa out domèn. Bin, lé, ou préfèr lès sa pou lézot. A, moin, mi lé mizisien, moin. In, mizisien. Mi lé batèr é, in, in. Mé ou fé in pé le kèr dèrièr, koi. A, wi, pa le kèr, wi. Le kèr, wé, mi fé in ti pé, le kèr, ou fé in ti pé. Mé shanté la, la. In. Kit sa pou mon kamarad. Mé vi ke zot néna in bonpé de reggae, de séga, zot donn in ti pé de séga osi, in. Mé la mazèr parti de zot morso, sé reggae, in, reggae, in. Reggae, wé. Sa, sé zot trik, sa, in. Wé. Wé, wé, wé. É souvan, nou oubli pa nout péi, nout ti séga la, nou, kan mèm, dé, troi ti séga, é nou larg andan, in. Wé, wé, wé. Sa, sé nout mizik anou, in. Wé. Le reggae, lété arivé, lété inspiré par bonpé de pèrsone isi, lété inspiré par notaman Bob Marley, in. Wé, wé. Té ékout bonpé Bob Marley. Té ékout bonpé Bob Marley kan té jenn ? A wi, té rasta osi. In, avèk loks, té ? A, wi, la. Konm, dizon, dizon, bann loks, sa la, kèl az sa néna, sa té ? Bin, moin, parske sa, moin, in pé plis 20 an. 20 an de loks ? Katrièm. Katrièm ? Zénérasion, in, katrièm foi. A bon, parske ou la koupé in foi ? Pti. In. É apré, bin, dan la zénès, in, la koupé. In, in. É fé mizèr la, koupé, mé la, mi gard. Sé pa dé rajou, sa, in ? Non, pa rajou. I rajout pa, mont in ti kou bann la, la grandèr, sa, li lé la, la, la. A, Richard, li fé la kaméra du milieu, la, bin voilà, li voi, li voi, li voi, li voi, la. Gard sa, la grandèr, in ? Mé koman ou fé pou antretien sa ? A bin, mi la, voilà. É apré, mi protèz ali, in, défoi, mé mi ramas touzour. Ramas touzour, in. É i fo toultan tourné, tourné in ti pé ? Non, non. I tourn otomatikman, sa ? Li lé konmsa mèm, li. Li lé konmsa mèm, li. Konm in zanfan, li lé né konmsa, in. Li lé né konmsa ? Wé. A bon ? Li lé konmsa. Wé, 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 wé. É la rasin, li kas, li kas. Li kas. Wé, fé mizèr, li kas. É li pous mèm défoi, in ? Li pous mèm. In. Li pous laba, de rien di. A, wé, wé. Kan li pous dan la tèt laba, li pous ziska anba isi. Li pous désandan. In. Parèy maniok. Wé, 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 in. A, néna in pé de moun, li fé dé pié, dé min pou gingn in pé shové, parske i mank in pé. A, ou néna in pakèt. Néna in pé, la pa ditou. Bin, in pé pa ditou. Mé amoin, dan mon zénès, moin la apri ke néna de moun, i fé sa, lontan la. Wé, wé. Moin la té mèt dé zèf. Wé, wé. Té mèt la bièr. Wé, wé. Té mèt de mièl. In. Ou pé asiz, ou pé asiz in ti kou, Marie-Charles, i arok la, oubien la kaméra laba, mèt de mièl osi dedan. Wi, bin, i mèt de mièl. Poukosa ? Pou fé repousé ? Pou zot fé kolé, la. A, pou fé kolé. Wé. Apré, té mèt sèrvèl bèf. Sèrvèl bèf ? Wi. A wé. Bin, anou, lé natirèl, in. In. La poin, sé dolo, nou. A bon ? A, rienk dolo, savon. In. A, dakor. É zis avan nou rovien dési la mizik, parske nou sa fé in ot ti morso la, Patrick, in. É avan nou rovien, zis in ti kou, parske i intrig amoin, out bann loks, sa la. Kèl, in moman doné, kan ou désid de koup out bann loks. Wi. Kosa i ariv ? Bin, kosa la arivé ? La ariv in désépsion amourèz, la ariv in afèr, in promès ke la fé, kosa i pé arivé ? Dan lé promès, in pé, bin, dan la tèt osi, dan léspri, é i va pa. Kan nou san pa nou bien, nou di, nou sa mèt la dsi, nou di, pétèt akoz nout Sové la, i rann anou koupab. In. Bin, lé pa nout Sové i rann anou koupab. Sé la vi kotidien mèm, déprésion, wé, wé, la fami, lé zami, de moun lé in pé zalou, tousala, i èm pa, i di anou konmsa, i di, é, sé di sa. Nou parèy kloshar. In. A. A bon ? Bin, bann shien. La pli mayé, sé bann shien. Si néna kota la. Wé, bin, nou gard sa prop, nou fé pa in kont avèk, in. Wé, bin, nou lé in pé spiritièl isi, in, par la, pou la relizion osi. Wé, wé. In, a in moman doné, la, nou gard. Wé, la pa suiv totalman feeling rasta. Wé, wé. Wé, kan la fine konmsa, bin, i di vréman, bin, nou néna la tèt Rastafari, par rapor, bin, le shové fine mayé dési nout tèt. É le rasta, sé la tèt, sé le look. Hein ? Ouais, le look, hein. Apré, bin, apré, nou gard konportman, koman i dériv anou, hein. Dakor, alor. Mi konpran bien poukoi zot lé vréman reggae, parske, hein, é Patrick, aou la port dé locks osi pandan lontan ? Ah oui, oui. Pandan 12, 13 an. 13 an, la port dé locks. Ouais, ouais. Té fine ariv gran ? Ah oui. Hein, ouais, ouais, hein. Apré, kom Élizien la di, ou pas dan shomin, ou lé mal vi, koman ou port sa, hein ? Tout biro lé fèrmé. Ah bon ? Hein, hein. Nana dé pèrsone la mèm, té, la kit zot madam, zot fami, lété rejété par zot fami. Mé zot la bien dérivé kanmèm, hein. Ah ouais. La gid azot, tousala. Mintnan, hein, mintnan, on diré... Mintnan, i komans. Regard, nou na mèm dé prézantatèr de JT de Antenne Réunion. Ah oui. Nana dé locks, hein, mi fé ali in ti koukou parske dèrnié foi nou té ansanm. Ouais, ouais, ouais. Ali osi, la, sé locks, é pourtan, i pas bien. Ah, i pas bien, mé bon, ouais, ouais. De tout fason, kan ou na dé locks, sa, sak i yèm, i yèm, sak i yèm pa, i yèm pa. Ouais, ouais, ouais. É la majorité, i koné, kréol, nana i yèm pa. Ouais, hein, hein. Ok, ékout, si nou fé in ti morso la, tout suit, in ot ti morso la, la. Koman i apèl ti morso la ? Kalité. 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 Nou rès dedan, alor. Nou rès dan le move. Kalité, la, la. Hein ? Promié té Wayman. Dézièm, Kalité. Kalité, ouais. Ah, nou sa remèt le Kalité, la, alor. Kalité. Mé bon, alor, le Kalité, sa, sé in morso ke Patrick la ékri ? Sa, in kou té pas dan in abitasion avèk in gramoun. Le gramoun la rakont amoin son vi. Mé apré, li di amoin, mon ti frèr, ah, ou zoué gitar, mi di, vien in ti pé, di amoin, ékri in ti morso pou moin la dsi. Mé, ma pran, mé la éséyé. Apré, in bo zour, mi trouv ali, mi asiz, mi mèt le gramoun si koté moin, mi pran mon gitar, mi shant, le gramoun, larm la koul dan zié. Hein. Bin, la di amoin, la, ou rakont mon vi, la. Hein. Voilà, ma rakont son vi. Hein. Bin, nou fé le morso, pi an omaz a se ti mésyé la, alor, la. Ah, lé bon ? Mésyé fine mor osi, le mésyé. Hein, lé bon, ok. Lé bon. Repose en paix, mon frère. Ok, alor, lé parti, alor, hein, le morso i apèl Kalité. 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 Alé, lé parti. Sak foi mi fim in zoin, mi pans in pé pli loin. Lo zoin mi fim tout kalité, pou ki viv la libèrté. Lo zoin mi fim tout kalité, pou ki viv la libèrté. Sak foi mi fim in zoin, mi pans in pé pli loin. Lo zoin mi fim tout kalité, pou ki viv la libèrté. Lo zoin mi fim tout kalité, pou ki viv la libèrté. Si in zour nou lé anlèr, romèrsi Bondié pou nout ti bonèr. Zanfan Bondié nana bon kèr, sa mèm moté nou ral nout ti lèr. Si in zour nou lé anlèr, romèrsi Bondié pou nout ti bonèr. Zanfan Bondié nana bon kèr, sa mèm moté nou ral nout ti lèr. Zot ayi amoin, pi ba k'in ti shien. Sèlman zot i koné pa in zour i apèl domin. Sèlman zot i koné pa in zour i apèl domin. Èstèr zot lé la pou oir koman va déroulé. Nou, nou bann zidé zordi pou ki viv la libèrté. Nou, nou bann zidé zordi pou ki viv légalité. Hey, si in zour nou lé anlèr, romèrsi Bondié pou nout ti bonèr. Zanfan Bondié nana bon kèr, sa mèm moté nou ral nout ti lèr. Si in zour nou lé anlèr, romèrsi Bondié pou nout ti bonèr. Zanfan Bondié nana bon kèr, Ében, nou rovoila, nou rovoila apré se morso. Nou lé toujour la avèk le group Soleye dan lémisyon Koz pou nou. Nou koz de bonpé de shoz, in, de mizik, biensir, parske sé in émisyon mizikal, in. Mé nou sa in ti pé loin. Talèr, nou la parl de locks avèk Élizien a koté nou, la fé anou in ti pé la léson sur les locks. Poukoué i port dé locks, in ? Ében, sa, sé in éspri, in éta d'éspri. Banna néna sèt éta d'éspri la, é le reggae, le séga lé ankré dan zot éspri. Le séga osi lé ankré dan zot éspri, in, avèk dot morso é lalbom ki sort bientô ki apèl Séga, Ségamour. Ségamour, Ségamour, in. É se Ségamour la, sé in morso, sé in séga, sé le morso far de lalbom ki va sortir, in. Non, dizon, kom nou la ékri sa, La Rényon té in pé an love la. Nou sa pa mèt Séga Love. Séga Love. Nou va mèt Ségamour. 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 Oué. I reprézant plis anou, nou lé Rényoné, i reprézant anou plis, in. Oué, oué. Oué, épi kolé séré, bon, parske mi té oi pa zot tro shant séga lamour, moin. A oui, mé sé pa tro zot stil sa, non ? Non, fo fé plézir in pé le piblik osi. Oué, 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 oué. Alor, koman la, koman, voilà, i... Mi oi, mi oi. É La Rényon, love anou komsa la, oué. Banna marié nou. Alor, fé in pé le ti séga, in. Élizian, in dèrnié morso. Élizien, Élizien. Poukoué mi apèl aou Élizian, moin, in ti koukou a binom. Non, non, anglé sa. Binom, Élizian. Élizien, in dèrnié morso ke nou sa fé la, i di ke kan moin té jenn, moin té sava la mèr. In ? Sa sé Patrick sa, parske Patrick té abit bor la mèr kan li té jenn, in, mi koné, in. Nou la grandi avèk nou. A, nou la grandi ansanm, nou ankor, in. Alain, aou, out frèr Alain, bin, a oui. In, nou té abit bor la mèr, nou. Oui. In ? É zot té ékri in morso, ou té ékri in morso komsa, si kan ou té jenn. Oui. Voilà. Kan ou té jenn, kosa ou té fé, ou té sava bor la mèr, tousa. Komsa, té voi le shemin, sa VVF, dirèk, oué, in semèn, dé semèn VVF laba. In, in. Dan le pasaz, kan nou té sa lékol mèm, CS la, té spas sa. Oué, oué. Le matin, i ariv. Le kolèz Hippolyte Foulques, Sint-Sizane. Oué, Sint-Sizane, oué. Pran in ti gouté, i arèt in ti moné, i sa bat kat. Oué, oué. É a in moman doné, ou akour, koman i lé, bon, nou rant pi an kour, i bas, i sava, oué, an èr, o bor la mèr. Oué, bann ti fiy i vol dan ta, oué, oué, dan le fon laba, é Moin té sa, mi rapèl ankor, kan moin té sa kolèz Hippolyte Foulques la, mi té apèn an sizièm, kom té ariv laba, té fé le kok la, lavé in pé le kor osi, té mèt shemiz, té boutonn pa, té lès shemiz déor komsa. Mé oué, kan ou té rant la kaz, té gingn bèzman, té gingn bèzman. Kisa la pa bas lékol pou alé bingn la mèr ? Oué, pou alé bingn la mèr, in. É tout té pas dovan la kaz, in, parske moin, la kaz té la, oui, oui, shemin té pas dovan la mèr, dovan la kaz pou alé dan la mèr. É zot, tout té pas la. Non, non, mèr sé pa out kaz avèk lékol. Bin, voilà, égzaktoman. É la, in ti morso la-dsi. An tou ka, nou va fini par se morso la, zot i fé bien, Soleye, é pi apré, nou va retrouv trè proshènman, alor, oué, Patrick, oué, Élizian, la sorti de lalbom, kan va sorti, nou nora lokazion de tout bann mizisien sera la osi. Tout lé mizisien sera la. É pi pétèt osi biento in ti live lao, Basin Labou, in, oué, oué, parske sa, sé in afèr zot i gingn bien fé, é sé in afèr zot i èm osi, in ti soiré trankil komsa. Oui, oui. Fo dir osi ke si zot la, na moun la bezoin azot, la bezoin pas in ti bon moman avèk in orkès le soir, ke se soi dan in batèm, in mariaz, in kominion, tousa, sa zot lé disponib. Oui. Disponib, oué. Oué, é koman i fé ? Parske nou, nou fé kréasion, mé nou fé variété osi, in. Variété. Oué. Nou èm bien fé dans lé jan, in. Oué, oué, oué. In, koman i fé ? I apèl kisa ? I apèl Élizian ? In ? A, i apèl aou ? Alor, é la, shakinn son niméro. Non, non, i vé pa donn inn, donn lot. I apèl amoin, i apèl Patrick, i apèl Albert, lé mié ke i apèl nou dé Patrick é... Oué, oué, oué. Kèl niméro, kèl niméro ? 06 93, oué, 10 61 52. Dakor, sa, bin, sé Richard mon lékri niméro dosou, mon niméro portab. Lé la, in. OK, alor. Kontak anou, in, ézit pa, mariaz, batèm, kominion, in, diné dansan, in ti bar, lanivèrsèr, sé tou. Dakor. Nou kréé bonn anbians, tousa. Voilà. É pi apré, si na dé prodiktèr, i vé, na tèl ou tèl artis i pas par la, zot lé prèsk pré a vnir osi, fé la promièr parti, par égzanp, anim in pé lé spèktak é tousa, in, lé podiom, in, kom i di, in. Mé vé dir osi la, nou té in pé dan fénoir, nou, Jean-Claude, apré, kan nou la ni aou la, la éklèrsi, parske nou la gingn dé trik si la Frans, apa, pou, bin, si Toulouse. Oué. Bin, kom i mank anou shanson karéman. Oué, oué. Fini nout lalbom, trankil, apré nou va. Lé bon, alor, OK. Tout fason, lé parti la. Mi koné, kom mi koné ke zot i shant, mi koné ke de tout fason, lé parti apré la. In ? É nou retrouv sur se dèrnié morso la. In ? Kom i sava la mèr, sé koman le tit le morso ? Kom i sava la mèr. A, amoin, moin la retien ke sa, Kom i sava la mèr. Kan sa la mèr. Lé bon, alor, OK. Nou artrouv la proshèn foi, alor. OK, Jean-Claude, mèrsi. Lé bon ? Mèrsi, Richard. OK, Richard té a la teknik lot koté laba. Nou, nou artrouv la proshèn foi. É mèrsi, Jean-Claude, é mèrsi azot osi. Mèrsi azot osi. Lé bon. Nou, la semèn proshèn, bien antandi, nou sra ankor la dan in nouvèl émision Koz pou nou sur Kanal Austral, bien antandi. Nou fini avèk se morso, Kan nou sava la mèr, avèk Patrick a la gitar, Élizian o shan, épi apré, moin la, a la bas. Alé, nou artrouv la semèn proshèn. Mi rapèl ankor kan moin lété pti, té pas lékol pou zoué lo kouri. Ala mi mazine koman nou la pas nout vi, té pas létan pou èt déyèr tifi. Fo oir koman tousala lété zoli dan tan-la. Fo oir koman tousala lété zoli dan tan-la. Kan nou té sava la mèr, néna pé té fim kaya. Kan nou té sava la mèr, néna té té boir pil plat. Kan nou té sava la mèr, néna bann té zoué gitar. Anou osi asiz dan ta. Kan nou té sava la mèr, sa zistoir nout lanfans. Kan nou té sava la mèr, sa zistoir nout pasé. Kan nou té sava la mèr, moin la pa oublié. Kan nou té sava la mèr, dan tan-la, agard zordi, létan la sanzé. Sakinn son destiné, moin mi kontinié fé. Tout sak mi èm zordi, mi vé pa i étinn. Marmay tann la min, pa ké sa i pèrd. Fo oir koman tousala lété zoli dan tan-la. Fo oir koman tousala lété zoli dan tan-la. Kan mi té sava la mèr, néna pé té fim kaya. Kan nou té sava la mèr, té troi té boir pil plat. Kan nou té sava la mèr, néna bann té zoué gitar. Anou osi asiz dan ta. Kan nou té sava la mèr, sa zistoir nout lanfans. Kan nou té sava la mèr, sa zistoir nout pasé. Kan nou té sava la mèr, moin la pa oublié. Kan nou té sava la mèr, dan tan-la. Kan nou té sava la mèr, néna pé té fim kaya. Kan nou té sava la mèr, néna té té bat kart, té troi té boir pil plat. Kan nou té sava la mèr, néna bann té zoué gitar. Anou osi asiz dan ta. Kan nou té sava la mèr, sa zistoir nout lanfans. Kan nou té sava la mèr, sa zistoir nout pasé. Kan nou té sava la mèr, moin la pa oublié. Kan nou té sava la mèr, dan tan-la.